Isa ye ka ne nga taalibey se: Aru almankoyni fo gonda jinay talfikaw fo. A du alhabar kaŋ a na nga almano hasara. A ciya a se ka ne: Cimi ti haya kaŋ ay ga maar'a ni ga wala? Kaa ka ni goyo laasaaburo te ya ne, zama ni si hin ka te ya ne jinay talfikaw koyne. Talfika ne nga boŋ se: Macin no ay g'a te? Ay koyo go m'ay kaa jinay talfikawtara ra. Laabu goyyaŋ, ay sinda nga gaabo. Gariibutaray, ay ga haaw. Ay ga haya bay kaŋ ay g'a te. Nga ra waati kaŋ ay hun jinay talfikawtara ra, borey ga naŋ ya maan gi. A ciya nga koyo garawkoyney se nda affo-fo. A ne ijina se: Marje no ay koyo g'a may ni ga? A ne a se: Dilwir bargu 100. Talfika ne a se: Ni gara kaddasey za, cahã ka goro, hantum 50. Wo banda ga a ne affo se: Ni, marje bara ni ga? A ne a se: Alkama saaku 500. A ne a se: Ni gara kaddasey za, hantum 400. Almankoyno na talfika kaŋ si šerre saabu nda carma kaŋ nda a na wo te. Zama zamano wo borey ga carmay ka goy ngi alwaddawey bande ka bisa borey kaŋ go gaayo ra. Agay mo ga ne war se kaŋ war ma cereyaŋ te nda nooro kaŋ ga boro derandi. Nga ra waati kaŋ a ben, i ga naŋ war ma huru ngi goro do abadantey ra. Boro kaŋ ti laadirante hayey kulu ikacca ra, baa iboobo ra laadiray go a ga. Boro kaŋ manti šerrante haya kaccu ra, baa iboobo ra a si šerre. Nda war mana laadir nooro ra kaŋ ga boro derandi, may no ma alman cimo talfi war ga? Nda alman waani ra war mana laadir, may no ma war no haya kaŋ ti war hunday wane? Tam si no kaŋ ga hin ka goy gaakoy hinka se. A ma konna affa ka baa affa, wala a ma danji affa ga ka donda affa. War si hin ka te tam Irkoy se, war ma te tam nooru se. Farisiyeŋey kaŋ ti nooru baakaw maa haya kulu kaŋ Isa n'a har, i n'a ɲooɲo. A ne i se: War, war ga ceeci ka te boro šerranteyaŋ Adam-izey jine, amma Irkoy ga war biney bay. Zama haya kaŋ Adam-izey n'a jer, haya harramante no Irkoy do. Ašariya nda annabey cindi i ga bara hala Yehiya waato ga. Za wo banda ga, Irkoy laama šenno kaŋ ti alhabar borya harandi. De boro fo kulu ga gaabi daŋ hala nga ma huru. A ga faala beena nda ganda ma dere ka bisa ašariya tombi-ize folloku ma hun. Aru kulu kaŋ na nga wando fay ka hiija affo, a na zina te. Aru mo kaŋ hiija woy kaŋ kurɲo n'a fay na zina te. Aru fo kaŋ gonda alman, darbay šukka ciray nda šukka baana hay sendayaŋ no a g'i daŋ. Zaari kulu ɲaaliyaŋ ra a ga huna, a ga maa kaani. Amma miskiini fo kaŋ maaɲo ti Lazar ga daaru almankoyno hugo miɲo ga. Nga kulu ti futta kaŋ ra hinni ga hun. A ga boonay nga ma du ka baa me cindey ŋaa kaŋ ga kaŋ almankoyno ŋaa dogo ra. Koyne mo, baa hansey ga kaa ka nga futtawey logu. Hano kaŋ miskiino bu, almalaykey n'a za ka koy Ibrahima jaro ga, nga duma ga. Almankoyno mo bu, a suturandi. Almankoyno go Alaahara, a go gurzugay ra kaŋ a na nga boŋo jer. A di nangu mooro ra Ibrahima kaŋ Lazar go jaro ga. A ciya ka ne: Baaba Ibrahima, hinn'ay ga, ma Lazar samba ay do, a ma nga kabi-izo boŋo sufa haro ra k'ay deeno tayandi, zama ay gurzugay nuuna wo ra. Ibrahima ne a se: Ay izo, hongu kaŋ n'du ni baga gomno ni hunaro ra, amma Lazar lazaaba. Sohõ bino yay, ni, n'go ma zarabi. Koyne mo, farru beeri ka daŋandi ir nda war game, hala borey kaŋ ga baa ngi ma hun ne ka koy war do, wala war do ka kaa ne, ma si hin k'a te. Almankoyno ne: Adiši ay g'a wiri ni ga, baaba Ibrahima, ma Lazar samba ay baaba hugo do, zama ay gonda arma gu, a ma koy i bayrandi, hala i ma si kaa gurzugay dogo wo ra. Ibrahima ne: Muusa citaabo nda annabey waney go i kone, i ma haŋajer i se. A ne: Kala, baaba Ibrahima, nda bukawey ra boro fo tun ka koy i do, i ga tuubi. Ibrahima ne a se: Nda i mana haŋajer Muusa citaabo nda annabey waney se, baa nda bukawey ra boro fo tun, i si naanay.